Eminista lo ocici lo akiro nu irotin, Musa Ecweru, ŋes ebala ebe elosi ŋesi atiŋakin keda ikokolak lu etarautu akoko aswam kec. Ituŋa etukoya aimony ekokolan. Ewelare ŋesi aimony atar. Amekama ikokolak aimony. So stop it, stop it, please. If you have been a thug, now it demoralizes ituŋa from being productive. Ekosi ituŋa aswam, ekosi ituŋa ikwarun, ekosi ituŋa ikeun, ekosi ituŋa ebar. Itapasaki ikokolak to demoralize them, to threaten them, to intimidate. Arai enyam emurukon, oboke emuru, otochaka ko kanisa. Otochaka kine ejai bora bibu, otochaka kade wosi kere. Enamunete lu ekanisa, uoro nitendo bena titimudun. Kama ojo keda illegal gun. If I catch you with an illegal gun, it will be too late for you to repent. Ice kotuŋa kes igaŋitos einer eminista, ebe mam ejok ituŋa icanicanan apak, aimony ekokolan. Nen ŋes akoto eoŋ noi, arai ekokolan, isunya nanukain, mam yenedol nen etwanere. Mam aitukalos. Lele yasi bice lu enyamete euga. Alosi buba agwel euga ŋin da anyam ŋin. Arai be lo mitomo nyitoŋa. Ikamun ekokolan eyuari bobo apugan. Konye ibala iso ebe ikamu iso ekokolan ya ne abugot, ayar. Do yara iso. Mam iso ijeni ŋai abu naiŋisite iso ebe ŋai aar. Bala iso bon ebe anukata. Do bobo idumu isi keda ekiti noike ka ekiror. Ipedori isa nu ko jari. Aum soit. Eminista Ecweru agaŋit eoŋ noi. Do eoŋ de adupit alo kot alimokin ka ituŋa lu otema ukote ebe arai ikamun etuŋanan lo ekokot, ojaje nanu tube ekokot isunya isa tipeti da akany iuni dipo. Do ti etwana ajok ti opera nen oanyunete ikokolak etubonoros ebe ekokolan ŋon eara. Mam ajokis ti aimonyoto da ida. Kanuka TV East, Abraham Elapu, ko district alo ka Amuria.